Aijja añára Allaré sini faijjí de am beci bála añára lage. ဒီမှာကြည့်နော်။ ဘုရားကိုမသိတဲ့လူတွေနော်၊ ဖန်ဆင်းတဲ့အရာကိုကိုးကွယ်ကြတယ်၊ မကောင်းဘူး။ Te manúic no, Allaré no sine de manúic Allah banai di jinisor uore de asé, Allah buli oi mane diyan lo ma bála no. လူတွေက ရုပ်တုကို လုပ်ကြတယ်။ Manúic ókkole de asé, bút ókkol banai. ရုပ်တုမှာ တွေ့ဖူးတယ်၊ မျက်စိရှိလား ရုပ်တုမှာ။ Honikiya, bútot suk dekó na, bút murti banai di no to. Nai. ရှိတယ်နော်။ E, asé no, suk. ရုပ်တုမှာ၊ ရုပ်တုမှာ မျက်စိတွေရှိလား။ Suk asé na? နားရှိလား။ Han asé na? လက်ရှိလား။ Hát asé na? Turo me hile ki goi gari ba to nite mati no fare. အဲဒီရုပ်တုက နားရှိတယ်၊ မျက်စိရှိတယ်၊ ပါးစပ်ရှိတယ်၊ မပြောနိုင်ဘူး၊ မကြားနိုင်ဘူး၊ မမြင်နိုင်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့က ရုပ်တုကိုးကွယ်တယ်ဆိုတော့ သူဘာလုပ်ပေးမှာလဲ။ Iba to suk nai, suk asé, dekí no fare, han asé, funi no fare, iba nizere nize niyas no aiyé, ibare zaiyóre añára manilé ibare ki gorí faribo, añára akkol ke ar ibare kiyólla zai manilé. Edi kúda. ကျွန်တော်တို့စားဖို့ သောက်ဖို့ သစ်ပင်၊ နေ၊ လ၊ မိုး၊ ရေ၊ ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းပေးတယ်။ Aijja añára lemu ta asé háibolla dan sóil beggún banai de kúda. ကျွန်တော်တို့၊ ကျွန်တော်တို့စားဖို့ ထမင်းနဲ့ လုပ်ပေးတယ်။ Aijja añára háibolla bát fani iñóre da asé iñóre toiyar gorí diye de kúda. အဲဒီဘုရားကိုကိုးကွယ်တဲ့သူက ထာဝရအသက်ရမယ်။ Endilla iñóre biccác gorí Allah banai de iñóre biccác gorí ore da asé manúic iba iye de Allah re mani. Te Allah iye သူ့ကို ရှင်ပြန်ထမြောက်မယ်။ Miba morile ibare Allah bihest dibo. ဒီနေ့နော် အားလုံး စဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ Aijja beggúnottú sinta gorar dorkar asé de ki? ခင်ဗျား သူငယ်ချင်းတွေရှိမယ်၊ အမျိုးတွေရှိမယ်၊ ဆွေမျိုးတွေရှိမယ်။ Tuáñr bondú táibo, bái táibo. ယေရှုဘုရားမသိဘူးဆိုရင် သူတို့ ငရဲသွားမယ်။ Ha, Hozrot Isa re tará no sine, tará jahannamot zaibo. ဒါကြောင့် ဆရာလည်း Ebar Allah tará yo. နစကမှာ မလုပ်ဘဲနဲ့ သာသနာလုပ်ငန်းလုပ်တာ။ Ya, nasa ka maze sorkari ham bála, bála óile no gorí ore tará ita asé. Aijja Allah tor ham သူငယ်ချင်းတို့ လူဝင်ချင်းချင်းနဲ့ ကုလားလေး၊ ကုလားလေးချင်းနဲ့ ကရင်ချင်းနဲ့ အားလုံးက ဘုရားသားသမီးတွေပဲ။ သူတို့ငရဲသွားမယ်ဆိုတော့ မကောင်းဘူးဆိုပြီးမှ သာသနာလုပ်ငန်းလုပ်တာ။ Aijja manúic uggwá asé, jahannamot zaibo, ibare asé iba. Tará ye hot iba, ai dei na fare no zoriya, Allah to kiri kom mate lage. ယေရှုဘုရားကပြောတယ်။ Hozrot Isa hoiye. ငါ့ကိုယုံကြည်သောသူသည် Añáre biccác goijjó manúic. သေခြင်းသို့မရောက် Lomba háraf kamot zai no faribo. သေခြင်းသို့မရောက် Manúic iba ruhani mori no faribo. သေရင်လည်း Morile ói zatto. ရှင်ပြန်ထမြောက်မယ်။ Iba ham hár ruhani bihesto dauru. ကောင်းကင်ဘုံမှာ Manúic iba dase cúnar asmano. ရမယ်။ Ite dase bihesto omoron di jibon. အာမင်။ အာမင်။ အဲဒီဘုရား ကောင်းမြတ်တယ်။ E tuáñrare he Allah ye tuáñrare dake de ki. Hozrot Isar modde modde tuáñra bihesto zaibolla dake. နားရှိတယ်၊ လက်ရှိတယ်။ Ibar tun beggún asé, ibar dóilla, ibar dóilla no, hát, pá, beggún asé, mati ebar, aci ebar, lori ebar. မကြားတာနဲ့ ရုပ်တုတွေ၊ ရုပ်တုကိုးကွယ်တာ။ Manúic ókkole de asé, no fune de Allah. ရုပ်တု အမြဲတမ်းထိုင်နေ။ ရုပ်တု အသက်မရှိဘူး။ Ya, fara ho diba de asé, enguri boi. Asé na, juktu tui na. Zendilla asé, endilla, mani bái lori no fari, iba zindigi bór zargói de iba iyót boiçá fura rasta dó zaiyóre rasta mazé zaiyóre lain cót gorí no fare. ရုပ်တုက ဒီလိုနေတာလား။ Monike dekó na bút engori tek gorí fire de dekó na. ဒီတိုင်းပဲနေတယ်။ Endilla gorí táke. ခင်ဗျားတို့က ရုပ်တုကိုးကွယ် ဘာရမလဲ။ Maincé zaiyóre engori manar gorí de ki bái bái ba tu. အဲဒီနေ့ ရုပ်တုမဟုတ်ဘူး ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်တယ်။ Aijja híba no ara mani de kúda iba no. အရာအားလုံးကို တတ်စွမ်းနိုင်တယ်။ Beggún duniya iyan banaiye, asman zobin banaiye de kúda iba ara mani. အဲဒီဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်တာ။ Ara hí Allah na, ara hé Allah la, ara dewan óiye de. ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ဆင်းရဲတယ်။ Aijja ara ere gorib asi. စားဖို့သောက်ဖို့နေဖို့ ခက်ခဲတယ်။ Ara háiballa, táiballa, ara to mosibot asi. မကြာဘူး။ Tuáñra beci deri no óiba. ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ Aijja bái bondú ókkol. လုံးဝစိတ်မပူနဲ့။ Tuáñra moti yat asé dil sómon óibo. ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ ခဏလေး ဧည့်သည်ဖြစ် Iyan duniya iyan Allah buli ekdom mehemanor moton asé de. ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ ခဏလေး ဧည့်သည်လာတာ။ Iyan ekkela gori ara bari thek óiye duniya iyan. ကျွန်တော်တို့ ထာဝရနေအိမ်၊ ထာဝရအသက်ရှင်နေရာက ရွှေအိမ်ဖြစ်တယ်။ Ara ziyan taki iyan óile bihesto sunar gór. ရွှေအိမ်တော်မှာ အဘိုးအဘွား မရှိတော့ဘူး။ He to made dase, apu apa? Dada dadi. အာ ရှိတယ်၊ ရှိတယ်။ Ah, tara dase, ziyan bihesto hor iyan mazé dase, hoicca bura nai, beggune hoicca. ရွှေအိမ်တော်မှာ အရုပ်ဆိုးတယ်၊ အရုပ်ချောတယ် မရှိတော့ဘူး။ He zaga mazé hala ranga nai. ကျွန်တော်တို့အားလုံး ဝိညာဉ်တော်နဲ့ အသက်ရှင်ရ Ek kudoilla mane beggun hala oile hala, rang oile ranga, hoicca oile hoicca, beggun ek kudoilla. Ere buro oibo de nai, hala gua ranga gua alada alada nai. ဒီကိုယ်ခန္ဓာကြီးဟာ Adi e gayan, သေတာနဲ့ Yan mori zaibo goi. ကျန်တာနဲ့ Yan dase, ga yan to dase, ga doroibo, ga lamibo. Gul lagibo. ရောဂါခံစားတယ်။ Beci dase, yan mazé dase, ara beci bodak dora bor dase. ဘုရားမယုံကြည်တဲ့လူတွေဟာ Adi Allah no sine de manche. ဒီကိုယ်ခန္ဓာကြီး သေတာတင်မကဘူး Ei ga yan morar badiyo. ထာဝရငရဲသွားမှာ Itara dase jahannam hodi Allah ta'ala. ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒုက္ခကြီးခံစားပေမဲ့ Ara ere bater bukke tukke hosto baliyo. အသက်ကိုပေးထားတဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ Allah zei ruhani añárare banaiyé, tar ruhani di banaiyé de Allah ye. ဝိညာဉ်တော်အဖြစ် ကောင်းကင်နိုင်ငံ Ibar kudrotor uore añárare behestot loi zaibo. Amen.